Kontel otok uim mensi, pao kau ni benak ina tem hom pao mtenje. Kalau mio mensi nem governu ntau mata, nana loh governu ntau mata ni oko, nak mupen sa' sa' nesen. Au pao na'ko Indonesia sampai sa talem pilet ne ton fauk-fauk indi, au ka upen fa loit. Na'in ba rai Zé Cab Elo ameasa sei taka lutu haleu postu sanitáriu Banafi. Ze Cab. Suku Banafi, bairu Hautefo, aldeia Hautefo, bairu Nunapa. 96, uyo kok si postu kecamatan Boknan, alnanu Sambikon, tam bi Banafi ntoit bale neu uim menas neu bi Banafi, ntoit bale neu, ntoit neu Famtas, nmui bale he nfe uim mensi ka, ka nmui, ntoit neu Toko. Nmui bale he nfe uim mensi ka nmui. Au iko fain ok saman tanana Sambikon, ak au umlil, au fe au kintali tukni neu uim menas, en me yok no kantresa. In ntoit kau nak ho mloim sa', ak au loim fa sa', au toit se mepo. Au fe au naijani, au fe le nebu, au toit se mepo. Kalu namunim governu ntau mata, diukum ntau Ze Cab, tala au mata, tala nteu an, in an, nok in an, oke. Au ka upen fa loit, au kupe siap uta ulu. 99 nut nan de, tamat fantem, noe nkau fan, daleku uim mensim, nabali in banfan. Suani te kan tefa, au fe ten, in hemetal teunka, hemetal ha nten, amenta ten. Au mlil ha amenta ten, au naijan pisan ten, au mlil ha uim mensin hak no mat. Ni ok li on afet pus tadali, au ka uhin fa ok, ok masal ok, ok kuwe. Au hine be peti beti. Sefe saude Boknan nem te, nok tanggal 30 pun ha, au jat siap au hak abi kantor, au uim menas mat. Nem te langsung tot, nak mai sefe. Kita sefe palmel lebih Banafi nak. Ze Cab in kan fini jam 12, in kan au itesi. Anu tanggal 1 au mepo. Mepo nanti tanggal 7 jam 12 semisna. Sesek au kang, ikan mu infan sabe. Nak Ze Cab ho kan bukan mu ha mpoi. Ak au lo poi je, nak ha mpoi. Ak au poi so lo pokok kinta. Kalu on le poi nkau ma, mes au tu ne poi. Onane ka nlomi. Au poi so kok kinta. Kalu governu kan tau mata nio kau, aim hau he bahu fani au kintali ok, he mio pao semu. Ala nabi uim mensi, atoni fafau nabi siap bale. Nabi mubi hena taim, on le au unu Ze Cab au taim, uim menas tau fokok, na'ko bi in i sa au siap bale. Ni kalau on le governu kan tau mata nio kau. Nabi mai sempan ya atoni SMP. Tamat fan taim cua, au sa suau inai isul besi. Sula suai naijana si. Tenen ten, oela ntam, au si ketua tolnel, punes kualtal-kualtal. Au baen funan-funan. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk. Mai. Mai. Oh, hemang den. Inang teme.